Salom. Rakbal deka ola di buha ta acara pamaringu ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badad pa batarang ya na puli na i Mauri, mede kata habayang. O Mauri ma, ma ingut ang majaga, mahela pa manopang i nangaram. Waki gama ati, ma manudu la na yai, dangu kamrang ya na puli mu, waingu egi ati. Amin. Ola di buha, na parenungkan da duta la na yai walungu ta buku renungan Wasiat na judul na na mawinangu, Na madauta jeaka na da madungu. Ola di buha, na matoma taka da lai duta la na yai walungu ta kitab Raja-raja na makadua dana ta dalaru 1 na ta kawodu 1 ta dalaru 1 lapang ka ta dalaru 16. Ta kawodu 1 ta dalaru 3 na mawinang. Kidika kamu halaku toma ja datau papalewa na na maraba Samaria, dangu kawimuha. Penya dap emang ka Mauri Allah ta Israelu, dimi halaku ba mika dingi na tada lai Sebupu ta eku sunu? Ola di buha. Ba eka nyaka na madauta, dadi neka na da madunguda. Ba eka nyaka na da madunguda, dadi neka bata pahelukunya Mauri. Bulang neka na madude Mauri. Yai bata tanauka daka. Na mapamulangu ba jia yaka bata madauta haganya nam dadi. Bata haganya nam dadi. Bada pawonya kaloge Mauri bandau de na ati da. Bada wonye Mauri bana toma da duta ta dal murukuda. Ya waigana lolukia wengera nei Ahasia, na raja tau Israelu. Bana patoma nyaka na wengera bana da madunguna na atina lei Mauri. Digarki na ola di buha. Na tada perhaya waina yoyanguneka. Tau naka na da na pangadang pakalung maka. Duna wengera na kadaukuna. Kadauku bakul na yaya waigana raja Ahasia, raja tau Israel. Da na manyera mangu padulangu lei Mauri, taka atunya ta marapu ta tau tahabali Israel. Marapu Sebub na ngaran. Di tanauka na ka ola di buha, da na madunguka na wengera perhaya waina lei Mauri. Take Mauri Allah na penya gane na pawolu na Ahasia. Ina palewe ya nabi Elia, kana penamunya lei Ahasia winang. Batanauka muka damu koli manyaka na pawukumu. Kawimi ya winangu i Mauri. Take Ahasia na raja Israel ya waigana. Bataunaka dana gehur mang. I pangala ya tadal pangadang na bana madungu. Bana dan manudu gane na pinangu Mauri Allah. Ola di buha. Da tadi jia meka duna bana kadauku pangalang na perahana. Taka dunei raja Ahasia kadenga jala na kai Mauri. Tanau naka lai duta la na yai ola di buha. Gana widaka. Tadal batahaganya na wengera morukuda, nam kapiatu nam pabetangu. Legere ya na papamanida. Legere ya na papa'auda. Legere ya na logeha bata kadingi tuluda, kana tuluda. Mai kanam ola di buha, kata pamani nyai Mauri. Abi madau tadi, abi yoya dungu na atida. Abi yoya dungu na pangadanguda. Kadingi padulangu walungu lai Mauri Allah. Kana woda kalua ye kana mangani ati. Amin. Mai de kata habayang. Tarima kasi padang wi ma ya o Mauri ma. Bamu woga ma ati kamarang ya na pulumu ye kana limu. Dangu heng ladu, heng ladu bana pia ku bampa halaki ya. Tokan tapa tamuruk ma nyema ta pinu tana yai. Tarima kasi padang wi ma o Mauri ma. Amin. Ola di buha ta manau tudu na paragada duta la na yai, nam gi kam like, subscribe, dangu kata bari ya ta oli atida. Mauri Allah na pamaringu bersama YKB.